Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata ai mo e afiafi nei. Kua fakamanatu ai he takitaki ke he tau viliaga e tau fakatokaaga ke lata mo e aho vili, mo e amanaki foki ke hafagi ai ke lata mo e falu tagata ke vili tuai, to hoko e aho vili. Kua mau amanaki e faahi gahua leoleo ke lata mo e tau viliaga he motu, ke fakatumau e puipuiaga he mafola. To mafola e tau fakaholoaga ha Feua Sport he aoga tau fanau ikiiki. Ha ha i ai e tau fakamanatu mai he faahi gahua leoleo ke lata mo e tau tagata, ke mailoga e tau tuaiaga he tau laisini, mo e tau pepa ke lata mo e tau peleoafi. Ko e tau hatakiaga ne kua moua mai he takitaki lahi ke he tau viliaga, ke lata mo e tau tagata vili he motu, ke mailoga e ha lautolu a tonuhia ke he viliaga lahi, ka fakahoko ai ke he Aho Faiumu, aho 12 i Apelila. Kua fita ni e tau fakailoaga he fakatoka, mo e fakatumau ai e tau gahua he faahi fakafili, tuga mo e fa mahani ki ai. Ka ko e manako ni ke liu fakamanatu ke he tau tagata, mua atu ke he lautolu e tau tagata vili foou, e tau mena ne kua lata ke iloa. Ko e faahi tapu nei foki ne kua maeke ai ke fai fakatokaaga ke lata mo lautolu ne kua manako ke vili tuai, to o kehe mai mo e motu, pihia mo e falu kakano foki. Kua hafagi e mautolu e ofisa he faahi gahua fakafili, ke taute e tau vili e afiafi Tuloto mo e pogipogi Falaile. Ke taute e tau vili ia, kua hea, po ke fakailoa ke he tau tagata ko hai ka o kehe, ke o mai ke fakapuke e tau pepa ke iloa e mautolu ko hai e numela tagata vili, ke vili he aho Tuloto po ke aho Falaile. Ke lata ia mo e tau fenoga, faoa o fenoga. Ti pihia foki, fa mahani foki e mautolu ke pihia foki ke he tau tuga e lotu Aho Fitu. Fa o mai foki a faoa ia vili he aho Falaile, ka ko e ni ka hake atu ke he tau mena lotu ha lautolu. Kua ataina foki a faoa ia ke o mai, ka ko e mena ni ne maeke he aho Faiumu, ai maeke taha ke vili ke he maaga kehe, ko e vili ni ke he maaga ne toka e higoa haana he pepa. Ai tū e higoa hau i Mutalau, fano a koe ke vili ki Avatele. Ai fai puhala pihia e puhala vili. Ko e higoa nā hau ki Mutalau, hake nā koe ki Mutalau ke vili. Higoa hau ki Toi, fano nā koe ki Toi. Taha vala ia he vili ia. Ti pihia foki e kakano, ti vili tuai foki falu. Ke siki ka ha kua lavelave e tau aho Faiumu. Ataina ka ha, ka e mai ke fakapuke pepa. Ko e talahauaga foki hagaao ia ke he tau numela tagata vili ne fakamau ai, talahau ai e takitaki ke he tau viliaga, fakakatoatoa mo e tumau agaia ni 1088 e tagata. Fakamaama mai foki e ia e tau viliaga ha kua ha ha i ai e falu tau hūhū mai he tau tagata, hagaao ia ke he tau higoa ne toka ai ke he pepa vili. Mau lā ia e pepa ai mogonei he kamata mai neafi he print, ka e numela, ha i ai ni numela ha tautolu, fai tagata ne kumikumi mai ko e ha ne tū e tau higoa, po ko e ha fai ne nonofo kehe mai i tau motu kehe, ha i ai e tau kakano kua fakamaama ki ai. Matapatu mena nā ia ke maama he faoa. Ko e ai fai tonu a mautolu ke utakehe mai e higoa he tagata he rolo, ka pehē ko e tagata fano liu mai, fano ti liu mai. To fē ni ka fano mo e tuga he fakatufono, ke mole e tolu tau, nofo kehe mai Niue. To fai mai ke mautolu ke utakehe e higoa. Ka pehē ko e tagata fano ti hau, mau ni e higoa he tagata ia ke vili. Ka nofo i nei, ka nofo kehe ni, mena vala kehe ia. Ko e mena lahi ni he magaaho nei ke onoono ki ai e tau tagata vili, po ke tau tagata kua tohia e tau higoa ke o ke vili, ko e ataina he tagata ke fakahoko e vili he aho Faiumu, ti o atu mo e hafagi e hola 9, mo e pā mai e hola 6 e vili, ua nonofo ke mole hola 6 to o atu ke he viliaga. Ha ko e aho katoa ka ha ke hafagi ke vili tau vili, ti mua atu ke he tau faoa foou ne ala vili he tali mai ke mailoga. Ka e ua toka ke fakatepetepe fakamui, o atu mo e hūhū, mo e iloa e tau puhala ke vili aki, to hoko a tautolu ha ke fai fakakiteaga ke he puhala vili, ke lata mo e tau faoa foou ha tautolu ne kua mau ke o ke. Ne pehē mai foki a ia kua lata he tau tagata ke totou fakamitaki e tau fakatokaaga ki loto he tau pepa vili, mo e fakakite fakamahino ko hai e tau higoa ha lautolu ne kua manako ke vili ki ai. Kaeke kua nākai hako, po ke mole e ono e higoa ka toka ke lata ai mo e tau nofoa motu, to nākai totou ai e tau vili ia. Pihia ni ke he tau nofoa maaga he talahau mai e ia, kua lata ke toka ni taha e higoa ne toe, ke nākai moumou e magaaho ne kua tuku atu ke maeke ke vili. Ko e tau aho ne kua maeke ai e tau tagata ke vili tuai a lautolu ne kua fakapuke e tau pepa, ke lata ai mo e tau fakatokaaga ia, ke he aho Tuloto mai he matahola 1 ke he matahola 3 he magaaho afiafi. Pihia foki mo e pogipogi Aho Falaile mai he matahola 9 ke he matahola 12 tupulā. Hane fai tauteute e faahi gahua leoleo ke mau amanaki ke lata ai mo e viliaga lahi he motu, mo e falu tau fakatutalaaga mo e tau tagata gahua ne kua amanaki ai ke gahua ke he tau matakavi vili ki ai. Kua kitia falu tau mena ne kua lata ke gahua fakalahi ki ai, mo e kamata palana he magaaho nei he talahau ai e takitaki leoleo. Kua fita ni foki he mailoga mai he tau viliaga kua mole atu e tau lekua ne kua tutupu, mo e lali ke hataki fakalahi ke he tau tagata ke he magaaho nei. Hataki fakamalolō atu ke he tau tagata, ke mailoga e mautolu e tau matafakatufono. Ha i ai e tau matafakatufono, kaeke kua holia ai a koe, to fai tauteuteaga e faahi gahua leoleo ki a lautolu ia. Ti nākai ko e fakailoaga nei ke fakahopoate atu e tau tagata he motu nei, ka ko e ha mautolu a gahua, ke puipui, ke maeke a tautolu ke nonofo mo e mafola ke he motu nei. Ti amaamanaki au ke monuina e vili a tautolu ke he tapu nei, ha ia ni e tau matagahua a mautolu kua fakafita a mautolu ki ai, ai fai kehe mai he tau aho kua mole, ko e magaaho nei, maeke a mautolu ke fakatumau ha mautolu a tau fakaholoaga kua fakatokatoka ki ai. Ko e mena lahi ne kua manako e faahi gahua ke fakamanatu ai ke he tau tagata, ke mailoga ke ua holia e tau matafakatufono, mo e lali ke fiafia mo e manamanatu ke he mafola. To malolō e faahi gahua leoleo, ke kau fakalataha ke he Aho Faiumu, ke he tau fale vili, mo e falu matakavi foki, ka kitekite ki ai, ke nākai fai lekua lafi ki luga. Kua matalahi e aoga he tau fanau ikiiki ke he aho feua sipote ke he faahi tapu kua mole, tokologa a lautolu e tau mamatua mo e tau tagata kitekite ne kua kau fakalataha ke he tau fakaholoaga he aho. Kamata ai mo e tau poleni mai he tau aoga fakamahani mai tua, pihia to mui mai e tau matakau ne fā he aoga he tau fanau ikiiki, igatia e tau matakau mo e tau lologo, po ke tau moki fakatātā ha lautolu ke he aho. Lahi e uka e tau fifili he tau iki fakafili a lautolu ne kua poleni, ka ko e matakau ha Malau, e matakau ne fa lahi e tau ika ne toe, mo e kautū ma e tau nei ke he poleni, tū ua e matakau ha Tufu, tū tolu ha Have, mo e tū fā a Paeko. Ofo ai foki e tau fanau ke he tagata vagahau ma e aho, kua taute a ia po ke superhero, mo e hopo mai he tua fale, to fakatutala, ke mahuiga, ke faofao e tau tino, mo e fakamalolō ke he tau feua sipote, ke moua e tau fakamailoga, mo e ati hake e higoa he kautū. Kua vela paku e matalā, ka e makaukau e tau fanau ke kau fakalataha ke he tau feua poi loa, tau poi kū, tā tika, olo fua niu, hekesakeka, pihia foki mo e taha feua foou, ko e hurdles. Ko e tau lipine fakamailoga ne kua fakatupe ai he Komisina Tokoluga ha Niue, mo e kitia e fiafia he tau fanau ne kua kautū. Ko e tau fanau ne kautū ai ke he tau atu tau kehekehe ke lata mo e tau nei, ke he ECE, tau fanau taane ko Alaga Niue Fakaotimanava Lui, ke he tau fanau fifine ko Sulia Kalapu, ke he tau beginner boys ko Marvin Talipita, tau fifine ko Liani Tafolua, midget boys ko Ziniera Lagaloga, midget girls Alani Mulia, junior boys ko Kalanisi Fomai, mo e tau fanau fifine ko Diana Rondrole. Ha i ai foki ua e fufuta ke lata mo e intermediate mo e seniors. Intermediate tau fanau taane fufuta taha ko Puleola Sione, tau fanau fifine ko Shatoria Tafatu, ke he fufuta ke ua aki ko Euta Fatulolo, mo Giselle Mokoia. Tau fanau lalahi ke he tau fanau taane, veheaga taha ko VJ Vilisoni, tau fanau fifine ko Hope Mokole. Fufuta ke ua aki fina atu ai ki a Hinetosi Makaia, mo e tau fanau fifine ko Nakisha Kulupa Hayosi. Ko ia e toa ke he tā tika he tau nei, ke he tau fanau taane ko Aruki Mougavalu, mo e toa olo fua niu, ko e tama fifine ko Tuilina Pioiva. Ke he fakaotiaga he aho, to lahi e mafola, lafilafi e tau ola mo e iloa, kua kautū ni e matakau ha Tufu, tū ua ia Paeko, tū tolu a Malau, mo e tū fā ha Have, hagaao atu ke mahomo atu foki e tau feua ke he tau ka hau. Hoko mai ke he matahiku ha Masi mo e pā mo e fakaoti ai e tau fakatokaaga ke lata mo e fakafoouaga he tau laisini fakaholo mo e tau registrations ke lata mo e tau peleoafi. Talahau he faahi gahua leoleo, nākai la katoatoa oti e tau tagata he totogi ke hoko mai ke he magaaho nei. Kua liu ai e faahi gahua leoleo ke fakamanatu ai ke he tau tagata ke fai tauteaga ki ai, ha kua amanaki a lautolu ke liliu ke he tau fakaholoaga ke he tau puhala tū kamata hake he faahi tapu nei. Manako ke liu ni au ke tuku atu foki e hataki ki a tautolu oti ne kua mailoga mo e iloa ko e fai peleoafi a koe ke he haau a loto kaina, ke hoko mai ke totogi haau a peleoafi. Kaeke ke hoko mai a koe ke totogi haau a peleoafi pete ni he muli, ka e mailoga e mautolu ka he tau lavelave. To kamata e a mautolu a fakaholoaga ke tutū tau leoleo ke he puhala tū, mo e maeke a lautolu ke taofi a lautolu ne kua nākai totogi ha lautolu a tau tukuhau ke lata mo e 2014 ke 2015. Ko e magaaho nei, ko e manako e faahi leoleo ke tuku age e tau magaaho fafati ki a lautolu kaeke kua tutū ha mautolu tau leoleo ke he puhala tū, mo e foaki age ki a lautolu ka e magaaho ke maeke a lautolu ke moua e tau masani ha lautolu ka ha mo e totogi. Ti tuga nei, mailoga mo e maama e tau fakafekauaga ha tautolu, ka e ko e haaku ne ole ke hoko mai ke taute e matagahua ia ha tautolu. Fakaohooho fakalahi e faahi gahua ke he tau tagata ke fakafoou he magaaho nei ke aua neke tutū ki mua he tau fakafiliaga. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei ke he afiafi Aho Tuloto, kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.